Semtirnak bung 9. Noah hnen i Pathian thukam. Chun Pathian in Noah le a fapa pawl chu a thluasuah i an hnenah, "Fa tampi nei in pungzai uhla, leilung khuazakip ah nan tesinfa pawl khat hai seh. Leipar i a um ramsa hmuahhmuah, vate le nga pawl, leipar i a vak theimi ramsa fate bik tiangin an lo ṭih ding. Na kut hnuaiah reh thluh an si. Chule ramsa a nungmi hmuahhmuah le hangnah hangrah pawl na ei ding. Na rawl hrangah ka lo pe a si. Asinain a sa sung i a thi a um lai ah chun na ei lo pei. Ziangahtile thi chu nunnak a si. Chun mi a thattu chu thah a si ve ding. Mi a siatsuahtu ramsa chu siatsuah a si ve ding. Mi a thahtu chu mi kut in a thi ve ding. Ziangahtile milai chu Pathian in amah bangin a tuahmi a si. Chule fa tampi nan nei ding i, nan tesinfa pawl chu leitlun khuazakip ah an khat ding i, an karhzai ding," tiah a ti. Chuih hnuah Pathian in Noah le a fapa pawl hnenah, "Atu ah thu ka lo kam. Nanmah le nan tesinfa pawl hnenah siseh, nanmah thawn lawng sung ihsin a suakmi ramsa hmuahhmuah, vate le innzuat ṭilva le hramlak ramsa zate hnenah siseh, thukamnak ka tuah. Ziangtik hmanah leilung par i nunnak a neimi hmuahhmuah tilik in a siatsuah nawn lo pei. Tilik in leilung chu a siatsuah nawn lo pei, tiin ka lo kam," tiah a ti. Chule Pathian in, "Nangmah le na hnen i a ummi ramsa hmuahhmuah hnen i, kumkhuadaih ka thukammi hminsinnak ah mero lakah vangro ka ret. Ka thukammi theihtirnak ah a si. Leipar i mero a zam tinte in mero par ah vangro nan hmu ding. Leilung i nunnak a neimi hmuahhmuah chu tilik i siatsuah nawn lo dingin, nangmah le ramsa pawl hmuahhmuah hnen i ka thukam chu ka ching ringring ding. Keimah le leilung par i a nungmi hmuahhmuah karlak i ka thukammi chu mero lak i vangro a lang tinte in ka ching ringring ding," tiah a ti. Chule Noah hnenah Pathian in, "Himi chu leilung par nunnak a neimi hmuahhmuah hnen i thu ka kammi hminsinnak a si," tiah a ti. Noah le a fapa pawl. Lawng sung ihsin a suakmi Noah i fapa pawl chu Shem, Ham le Jafet an si. Ham chu Kanan i pa a si. Hi Noah i fapa pathum chu leilung milai hmuahhmuah chithlahtu an si. Noah chu lothlo a si i hmaisabik sabit hmuan tuahtu a si. Veikhat chu sabit a in hnuah a ri i lawngfangkheh in a thlam sungah a it. Chumi chu Kanan i pa Ham in a hmu tikah a unau an pahnih in a va sim. Chule Shem le Jafet chun puan an lak i an liang dungah zal tahratin, an pa lawngte i a ummi zoh ngam lo ah dungsip in thlam sungah an pan i, an pa chu an puan kenmi in an vun khuh. Ka dang an hoih ruangah an pa lawngfangkheh i a um chu an hmu lo. Chule Noah chu a ritnak in a fim sal i, a fapa nauta bik in a par i a tuahmi a theih tikah, "Kanan chu chamsiat siseh, a unau pawl i salah chang seh. Shem i Pathian chu thangṭhat si ko seh. Kanan chu Shem i salah chang seh. Pathian in Jafet chu ṭhangso pungzaitir seh. A tefa pawl chu Shem i milai pawl thawn um tlang hai seh. Kanan chu Jafet i sal siseh," tiah a ti. Tilik hnuah Noah chu kum 350 nung i kum 950 a ti ah a thi.